Tsiteniteji aparopeni, naro Flor Carhuancho Espinosa, nopokake aka nobetsataro maroni tsinane ñanatirori axaninka. Meka areta Día Internacional de la Mujer Indígena, irotake nopokantari nobetsajeitimpi aparopeni tsinanepe tsametatsiri, tsinanepe tsametinkaro. Aparopeni abiro nobetsajeitimpi meka pitaiteriteka, aisati nobetsajeitaro maroni tsinanepe timatsiri aka nampitsiki Mazamari, nampitsiki Satipo, aisati paxinipeki nampitsi, maroni tsinane ñanatirori axaninka. Kametsa pabixero pitaiterite, meka areta asantone arori, ajita mujer indígena inkantanaje birakocha. Pabixero kametsa, tsame abexireimentiaro oka añane arori, jitachari axaninka. Pasonki maroni aparopeni, pasonki marojeini bexiriaijeimenterori oka areta añane arori, aitaiterite arori inkantanaje birakocha, mujer indígena. Pasonki aparopeni. Pasonki.